Самбо сьӧрті краевӧй юбилейнӧй турнир чулаліс Кудымкарись лесотехническӧй техникумын. Эта залӧ ӧксисӧ 98 участник. Соревнованнёэз вылын вермасисӧ Пермскӧй крайись медтом самбисттэз. Эта 11-13 годся зоночкаэз. Нійӧ приветствуйтісӧ округлӧн юралісь, ыджыт нима спортсменнэз и мӧдік тӧдчана отир. Турнир памяти героев коми-пермяков. Их у нас 13 человек, четыре человека полные кавалеры боевого ордена Славы. Вот в памяти их мы проводим турнир. Мыччавны бур борьба турнир вылын, кӧда посвятитӧм Победалӧн локтан лунлӧ, лоис могӧн быд спортсменлӧн. Геройез коми-пермяккезлӧн ниммезӧн шуӧм соревнованнёэз вылын не лоны геройӧн некыдз эз туй. Раньше сама боролась. Для меня эти стены были счастливые. И в данный момент мы представляем команду из четырёх человек. Три человека уже в финале. То есть надеюсь, что они тоже выиграют здесь. Вермасисӧ ӧтамӧдкӧт уна том самбист. Финалӧ петіс 11 пара. Быдыс аслас весовӧй категорияын. Нія пессисӧ куим главнӧй призовӧй места понда. Я участвовал в категории до 35 килограмм. Победа мне далась, ну, нелегко. Я уже занял первое место. Это у меня второй кубок. Краевӧй турнир вылын кубоккез и медаллез донзисӧ уна спортсменлӧ. Эта пантасьӧмыс вились мыччаліс, кытшӧм вылын уровень вылӧ сувтӧ эта спортлӧн видыс Пермскӧй крайын. В Пермском крае, я считаю, что самбо развивается на хорошем, высоком уровне, темп хороший, и ребята делают красивую борьбу, и это даёт результаты на наших соревнованиях уровня даже первенства России. Самбо сьӧрті краевӧй соревнованнёэз вылын наградитісӧ Пермскӧй крайись медвына самбисттэзӧс и сетісӧ войналӧн ветераннэзӧн керӧм подвиглӧ ыджыт дон. Ирина Батуева, Юрий Сыстеров, Вести, Кудымкар.